Gengh nyei longx haic. Buatc liuz Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc. Hnoi mbuo maiv doix gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih bun qangx mbuo aengx duqv nzuonx daaih gorngv doic yiem naaiv orqc. Zeiz nyei, mbuo Iu-Mienh mbuo yiem faatv nzaanx doic, mbuo maiv guoqv nor, hnangv naaiv mbuo bun nzaanx doic, maaih deix yiem Jaav-Zei Guoqv, Zong Guoqv, Meiv Guoqv, Laac Zaax Guoqv, Canada Guoqv, ฝรั่งเศส. Naaiv ih jaax hnoi mbuo haih ong-hec nyei buangh doic duqv yiem wuov Facebook, yiem naaiv ndaaih fai yiem dienx toic fai yiem mbuo nyei phone naaiv orqc, yiem mbuo nyei มือถือ naaiv. Naaiv yie oix gengh a'hneiv haic ih hnoi mbuo maaih dauh mbuo nyei kaeqv mienh daaih caux jienv mbuo yiem naaiv gorngv waac. Hnangv naaiv mbuo a'hneiv jienv ninh oc. Yie tov naaic gaax nauz, meih nyei mbuox hnangv haaix nor heuc fai? Nauz nyei mbuox heuc Dangc Saeng Sing oc. Dangc Saeng Sing naaiv orqc, se laengz zingh oc nor, gengh nyei kuv muangx haic naaiv norm mbuox. Nauz, meih yiem haaix norm guoqv fai? Yiem Jaav-Zei Guoqv oc. Orqc, naaiv ih hnoi mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh mbuo duqv haiz naaiv Jaav-Zei mienh muoz-doic daaih caux mbuo gorngv waac yiem naaiv orqc. Nor maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei yiem wuov Jaav-Zei Guoqv yie maiv hiuv, weic zuqc yie maiv duqv yiem wuov Jaav-Zei Guoqv, mv baac Jaav-Zei Guoqv benx norm guoqv dongh wuov yie gengh yaac hnamv haic nyei. Nor tov naaic gaax nauz orqc, yiem naaiv Jaav-Zei Guoqv naaiv mbu'ziex hnyangx ninh mbuo jiez gorn dorng jaa fai? Janx-Zei m'sieqv naaic duqv 18 hnyangx, m'jangc duqv 20 hnyangx nor, gaux ziangh hoc dorng jaa aqv. Liuz hnangv naaic orqc, tov naaic gaax nauz, meih ganh ni duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Nauz duqv 20 hnyangx aqv. Nauz, meih weic haaix diuc mv gaengh dorng jaa, mbuox deix mbuo duqv nyei fai? Weic zuqc maiv gaengh dorng jaa se nauz hnamv daaih oix mingh hoqc Ging-Sou 4 hnyangx, hoqc ziangx liuz cingx oix dorng jaa. Laengz zingh nauz mbuox oc, dongh meih mv gaengh dorng jaa se weic zuqc meih oix mingh doqc Ging-Sou. Doqc Ging-Sou naaic maaih 4 hnyangx nor orqc. Naaiv doqc liuz cingx daaih dorng jaa nor gengh yaac longx hnyouv haic duqv haiz hnangv nor. Nauz, tov naaic gaax nauz, weic haaix diuc nauz daaih sienx Ziouv? Weic zuqc sienx liuz Ziouv duqv yietc liuz nyei maengc, lingh wuonh maiv zuqc ndortv deic nyuoqc, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem. Naaiv se gengh nyei zien haic orqc, mbuo daaih sienx Ziouv weic duqv caux Ziouv yiem. Nor maaih ziex dauh nyei daaih sienx Ziouv se hnamv taux oix duqv baengc longx fai oix duqv guangc mienv hnangv. Nor se gorngv mbuo oix duqv deix, mbuo yaac gengh nyei duqv deix hnangv nor gengh nyei gauh fiqv. Mv baac laengz zingh Ziouv naaiv nauz gorngv ninh daaih sienx Ziouv se weic zuqc ninh oix duqv caux Ziouv yiem. Nor nauz hnangv naaic, tov naaic gaax gorngv meih daaih sienx liuz Ziouv meih haiz hnangv haaix nor fai? Sienx Ziouv haiz a'hneiv haic, duqv Ziouv nyei Singx Lingh caux yiem, mv nzauh taux gamh nziex daic. Se gorngv daic mingh nor, lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Meih daaih sienx Ziouv se weic zuqc oix duqv mingh caux Ziouv yiem. Ih hnoi meih yaac maaih Ziouv nyei Singx Lingh caux jienv meih yiem nor, naaiv gengh yaac orn hnyouv haic nyei. Nauz aac, meih mv gaengh sienx Ziouv naaic meih maaih doic camv gauh aqv. Nor sienx liuz Ziouv hnangv haaix nor corc maaih doic nyei fai? Ndaangc maiv gaengh sienx orqc, dongh maiv gaengh zien-zien sienx, sienx nzuih nyei ziangh hoc naaic, maaih doic camv nyei. Mv baac doic mv benx nyei doic hnangv, mingh zoux waaic sic hopv diuv, gorngv waac mv benx muangx nyei waac hnangv. Mv baac ih zanc naaiv doic zoqc nyei mv baac hiuv Tin-Hungh nyei mienh zungv haiz a'hneiv, gauh a'hneiv dongh maaih doic camv wuov deix. Se gengh a'hneiv dongh duqv haiz nauz meih hnangv nor gorngv orqc. Meih gunv maaih doic zoqc nyei mv baac meih gauh a'hneiv nor. Liuz hnangv naaiv nor orqc, tov naaic gaax nauz gorngv se dongh wuov ih zanc nyei doic orqc, siang-doic, zoqc nyei doic naaiv hnangv haaix nor, mv fih hnangv caux wuov nauz nyei loz-doic. Ninh mbuo zoux nyei maiv fih hnangv se loz-doic kungx mingh zoux waaic, gorngv doqc mienh, mingh hopv diuv, gorngv mv benx muangx nyei waac. Mingh dongh maiv horpc zuqc mingh nyei, mingh douz-sieqv, mingh douz hungh jaa, se jienv jauv zorqv mienh mv ndongc muoc wuov zungv wuov, mbuo niouv jienv cie mingh douz deix hungh jaa. Siang-doic naaiv oc, siang-doic ninh gorngv waac longx, laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh juix Ging-Sou bun laanh, dongh doic gorngv jatv zipv doic a'hneiv nyei, caux jienv mingh buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh. Gengh haiz orn hnyouv haic, duqv haiz nauz meih gorngv taux naaiv siang-doic naaiv orqc. Nor yie mv baac tov benx dauh mbuo nyei siang-doic duqv nyei fai? Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic bun mbuo gengh nyei orqc, gorngv mbuo sienx liuz Ziouv nor, mbuo nyei maengc tiuv nor, mbuo haih laanh orn laanh nyei hnyouv, zeiz nyei orqc, mbuo horpc zuqc hnangv nor. Liuz orqc, jaav nauz meih gorngv meih oix mingh doqc Ging-Sou nor, weic haaix diuc meih oix mingh doqc Ging-Sou? Mingh doqc Ging-Sou biei hnyangx weic oix doqc daaih hiuv daaih nor, yaac oix mingh njaaux, mingh zunh kuv fienx taux dongh maiv gaengh hiuv Ziouv nyei mienh, gengh baac korv-lienh haic taux dongh maiv gaengh hiuv Ziouv nyei mienh. Weic zuqc yie zieqv duqv yie se yietc dauh domh zuiz-mienh. Zinh ndaangc yie sienx nzuih nyei ziangh hoc yaac zoux maiv luonx hauh nyei sic, mv baac duqv Ziouv ken nzuonx daaih gengh a'hneiv haic. Yie fungx yie nyei maengc bun Ziouv se bieqc Ziouv oix longc yie zoux haaix nyungc sueih Ziouv nyei za'eix. Duqv haiz nauz hnangv nor gorngv yie gengh nyei haiz orn nyei hnyouv gauh aqv. Buatc mienh lunx mienh hnamv Ziouv naaiv gengh nyei orn hnyouv haic nyei. Naaiv orqc, naaiv nauz meih mbenc jienv oix mingh doqc Ging-Sou weic oix mingh zunh kuv fienx naaiv orqc, oix fu-sux Ziouv naaiv orqc, naaiv meih hnamv daaih gorngv zoux Ziouv Tin-Hungh gong naaiv hungh hec fai aqc nyei fai? Se gorngv taux Ziouv nyei gong nor, yie baac gengh kouv nyei, maiv hungh hec. Maaih deix baav zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh gorngv hoic, dongh maiv maaih nyei sic, mv baac ninh mbuo ganh gorngv cuotv. Mv baac a'hneiv nyei, duqv zoux Ziouv nyei bou, Ziouv nyei gong gengh yietc diuc longx haic. Maaih deix maiv sienx, maiv oix muangx. Maaih deix gorngv, maiv maaih Tin-Hungh lorqc. Maaih deix gorngv, yie buatc maaih mienh sienx Ziouv zungv mingh zoux waaic, gauh waaic dongh maiv sienx nyei niaa. Zoux gau ninh mbuo maiv oix gan mbuo sienx orqc. Laengz zingh nauz orqc, meih nauz gorngv taux waac Ziouv Tin-Hungh nyei gong, zoux Ziouv nyei gong se maiv zeiz hungh hec. Hnangv naaiv nor, mv baac weic haaix diuc nauz meih dingc hnyouv oix zoux Ziouv nyei gong? Ziouv nyei gong maiv hungh hec, mv baac oix zoux se weic zuqc nauz zieqv duqv gorngv nauz se mienh waaic mienh, domh zuiz-mienh, mv baac Ziouv yaac korv-lienh taux nauz, yaac bun nauz aengx maaih qiex, aengx maaih qangx, aengx maaih ziangh hoc goiv hnyouv daaih sienx Ziouv. Nauz, laengz zingh nauz camv haic nyei. Nauz gorngv daaih naaiv dorc gengh haiz orn hnyouv gauh aqv nor. Orqc, hnamv daaih ziex dauh mienh muoz-doic yaac duqv orn hnyouv nyei. Nauz meih oix maaih deix waac juix taux mienh lunx mienh fai juix taux dauh dauh dongh wuov muangx haic nyei mienh muoz nyei fai? Nauz oix dauh dauh dongh sienx Ziouv jiex daaih lauh nyei ziangh hoc yaac namx hnyouv mingh wuov deix mienh, oix ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, yaac oix bun kuv fienx taux maiv gaengh hiuv Ziouv nyei mienh duqv haiz taux kuv fienx. Nauz korv-lienh ninh mbuo, maiv oix bun ninh mbuo zuqc dingc zuiz, zuqc ndortv deic nyuoqc. Oix dauh dauh sienx kaux Ziouv duqv yietc liuz nyei maengc. Yie tov mienh lunx mienh yietc zungv mouz laanh mienh, se gorngv mbuo maaih qangx nor, mbuo yaac mingh hoqc Ging-Sou yaac se longx haic nyei. Hoqc daaih, hiuv daaih yaac haih ei jienv zoux. Se gorngv maiv hiuv nor, mbuo yaac maiv haih ei jienv zoux. Hiuv, maiv ei jienv zoux naaic zungv maaih nyei. Se gorngv mbuo maiv maaih qangx nor, mbuo nyei biauv yaac haih koi Ging-Sou mangc doqc samx ninh nyei eix leiz, yaac muangx Tin-Hungh nyei bou doqc doz. Hnangv naaic nor zungv gengh tengx duqv mbuo camv nyei. Mbuo hiuv yaac ei jienv zoux nor gengh longx haic. Yiem yie nyei hnyouv gengh laengz zingh Ziouv, yaac laengz zingh duqv caux dorc gorngv waac oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh maaih baengh orn nyei yiem. Nauz oc, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun nauz, dongh wuov meih maaih hnyouv hnamv jienv oix fu-sux Ziouv, oix mingh doqc Ging-Sou, nyungc-nyungc dongh wuov meih maaih hnyouv hnamv jienv oix zoux wuov, tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih, bun qaqv meih. Naaiv meih lunx nyei yaac meih gengh nyei maaih hnyouv oix zoux Ziouv nyei gong naaiv gengh nyei longx haic. Duqv buatc liuz njoux Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc, duqv mangc buatc Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Duqv zoux gan jienv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, duqv taaih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, Yie laengz gorngv maaih horpc puix Tin-Hungh. Yie ceng Nziouv Ziouv, yie ceng Nziouv Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh naaiv naux camv haic nyei gorngv waac orn mbuo nyei hnyouv. Nor naaiv mbuo haiz naaiv diuh nzung gorngv duqv buatc liuz Ziouv Yesu mbuo hnangv haaix nor mbuo oix ceng Ziouv. Jangx mbuo haiz naaiv naux ninh gorngv taux ninh sienx Ziouv se mv zeiz gorngv weic ninh oix biaux mienv ndutv fai ninh sienx Ziouv se weic ninh oix duqv baengc longx. Se naaiv ninh mv zeiz maaih hnyouv hnangv naaiv, mv baac ninh sienx Ziouv se weic zuqc ninh oix duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, hiuv duqv gorngv haaix hnoi ninh daic ninh duqv mingh caux Ziouv yiem. Naaiv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnangv nor sienx, mbuo gengh maaih hnyouv hnangv naaiv nor, mbuo nyei maengc tiuv hnangv naaiv dauh naux. Ninh tiuv zinh ndaangc hnangv nor ninh zoux nyei jauv ganh nyungc gauh ninh hopv diuv, mv baac ih zanc ninh mv zoux aqv. Liuz zinh ndaangc ninh yiem weic ninh ganh, mv baac ih zanc ninh oix yiem weic Ziouv. Naaiv dauh dauh nyei maengc se gorngv ninh mbuo buangh Ziouv Yesu, ninh mbuo gengh buatc Ziouv Yesu, bieqc hnyouv Ziouv Yesu nyei en nor, maengc za'gengh nyei tiuv maiv hnangv loz wuov aqv. Baamh gen guangc nqa'haav yaac maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv gan jienv Ziouv mingh. Maiv daan oix gan Ziouv hnangv, oix duqv zipv Ziouv nyei en hnangv, mv baac maaih hnyouv hnamv Ziouv, oix fu-sux Ziouv. Naaiv mienh muoz-doic, mbuo duqv haiz ziex ziex dauh mienh muoz-doic nyei maengc, Ziouv Tin-Hungh heuc ninh mbuo gan Ziouv. Ziouv Tin-Hungh heuc ninh mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc baamh gen mingh fu-sux Ziouv, gorngv Ziouv nyei kuv fienx bun ganh dauh. Naaiv se Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv, daaih gan yie oc, yie oix njaaux meih mbuo benx yie nyei sai-gorx, oix mingh cuotv mingh zunh kuv fienx. Ziouv heuc lorz mienh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei gong se gengh nyei camv haic, maaih gong-mienh maiv gaux. Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih zoux Ziouv nyei gong naaic maiv daan ih jaax hnoi hnangv. Zinh ndaangc yiem wuov loz-ngaengc waac yaac maaih jienv nyei gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv nor heuc mienh. Mbuo mangc nyungc zeiv dongh wuov I^saa^yaa, Ziouv Tin-Hungh hnangv nor heuc ninh. Nor hnangv naaiv juix ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv, gorngv laengz mingh zunh kuv fienx. Nor yiem wuov I^saa^yaa Sou 6 zaang 1 mingh taux 10. I^saa^yaa 6 zaang 1 yiemc. U^saa^yaa Hungh jiex seix wuov hnyangx, yie buatc Ziouv zueiz jienv liepc faaux hlang nyei weic. Ninh nyei lui-siaam jieqv buangv zaangc Ziouv nyei biauv. Yiem ninh gu'nguaaic maaih se^laa^fim souv jienv. Dauh dauh maaih juqv kuaaiv ndaatv, longc i kuaaiv ndaatv buang hmien, i kuaaiv ndaatv buang zaux, i kuaaiv ndaatv longc ndaix. Ninh mbuo naaiv dauh heuc wuov dauh gorngv, Cing-nzengc, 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 se Nernh Jiex nyei Ziouv. Ninh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev. Weic ninh heuc nyei qiex mbui, gaengh nyei gorn-ndoqv dongz, sioux yaac buangv zaangc Ziouv nyei biauv. Wuov zanc yie gorngv, Yie zuqc kouv aqv. Yie zungv zuqc mietc. Yie se nzuih baengx maiv cing-nzengc nyei mienh. Yie yaac yiem nzuih meix maiv cing-nzengc nyei baeqc fingx mbu'ndongx, weic zuqc yie nyei m'zing duqv buatc Hungh Diex, se Nernh Jiex nyei Ziouv. Maaih i dauh wuov deix se^laa^fim ndaix daaih lorz yie. Yiem ninh nyei buoz maaih zieqc jienv nyei dou-taanx, se longc hlieqv-njapv yiem ziec-dorngh njapv daaih nyei dou-taanx. Ninh bun naaiv norm dou-taanx zuqc yie nyei nzuih meix, ziouc gorngv, Mangc maah! Naaiv norm dou-taanx zuqc meih nyei nzuih meix. Meih zoux dorngc nyei sic ziouc duqv zorqv nqoi mi'aqv. Meih nyei zuiz yaac duqv guangc liuz aqv. Yie aengx haiz Ziouv nyei qiex gorngv, Yie oix zuqc paaiv haaix dauh mingh? Haaix dauh oix weic yie mbuo mingh? Yie ziouc gorngv, Yie yiem naaiv. Tov paaiv yie mingh. Ninh gorngv mbuox yie, Oix zuqc mingh mbuox naaiv deix baeqc fingx, Meih mbuo muangx liuz aengx muangx, maiv bieqc hnyouv. Meih mbuo mangc liuz aengx mangc, yaac maiv buatc. Bun naaiv deix mienh nyei hnyouv morngx, bun ninh mbuo nyei m'normh zietc, yaac bun ninh mbuo nyei m'zing mbuov. Nziex ninh mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc, ninh mbuo nyei m'normh muangx duqv haiz, ninh mbuo nyei hnyouv yaac haih mengh baeqc, ninh mbuo ziouc nzuonx daaih duqv zorc longx. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, tov Ziouv biux mengh Ziouv nyei cing-nzengc nyei waac bun yie mbuo dauh dauh duqv bieqc hnyouv, bun mbuo dauh dauh duqv buatc Ziouv hinc bun yie mbuo. Yiem naaiv douc Ging-Sou, hinc meih nyei cing-nzengc, hinc meih nyei njang-laangc bun yie mbuo duqv buatc, hinc meih nernh jiex domh qaqv bun yie mbuo duqv buatc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, liuz bun yie mbuo duqv wuonv hnyouv gorngv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh paaiv yie mbuo cuotv mingh zoux gong wuov, hlo jiex nyei Ziouv, nernh jiex nyei Ziouv. Yaac bun yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei en tengx yie mbuo mietc nzengc yie mbuo nyei zuiz, yie mbuo zoux dorngc nyei jauv. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, yie mbuo haih duqv haiz singx jiex. Ziouv maaih za'eix longx haic bun yie mbuo cuotv mingh div Ziouv mbuox kuv fienx bun mienh camv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih zanc norm ziangh hoc coqv jui Ziouv nyei cing-nzengc nyei doz bun Ziouv biux mengh bun zuangx mienh camv. Ziouv nyei baeqc fingx, dongh Ziouv hnamv haic ninh mbuo. Ziouv maaih za'eix oix kuinx ninh mbuo, oix orn ninh mbuo nyei hnyouv, oix njaaux ninh mbuo, bun yie mbuo haih duqv jiez sin daaih zoux Ziouv nyei gong. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv douc Ging-Sou yaac bun hoc dauh gorngv Tin-Hungh heuc I^saa^yaa, Tin-Hungh heuc ninh nyei gong-mienh. Ging-Sou gorngv taux U^si^yaa Hungh jiex seix wuov hnyangx, yie buatc Ziouv zueiz jienv liepc faaux hlang nyei weic. Ninh nyei lui-siaam jieqv buangv zaangc Ziouv nyei biauv. Yiem ninh gu'nguaaic maaih se^laa^fim souv jienv. Dauh dauh maaih juqv kuaaiv ndaatv. Longc i kuaaiv ndaatv buang hmien, i kuaaiv ndaatv buang zaux, i kuaaiv longc ndaix. Ninh mbuo naaiv dauh heuc wuov dauh gorngv, "Cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc, se nernh jiex nyei Ziouv. Ninh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev." Tin-Hungh oix longc I^saa^yaa zoux Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh oix laauc yaangh bun I^saa^yaa duqv buatc taux Tin-Hungh ndongc haaix hlo, Tin-Hungh ndongc haaix nernh, maaih hatc maaz maaih qaqv, Tin-Hungh ndongc haaix cing-nzengc. Ziex nzunc mbuo mv oix zoux Ziouv nyei gong weic zuqc mbuo mv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh hlo ndongc haaix, mbuo mv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh cing-nzengc ndongc haaix, mbuo mv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh maaih hatc maaz ndongc haaix, Tin-Hungh maaih njang-laangc ndongc haaix. Hnangv naaic mbuo cingx daaih mingh taaih ganh nyungc jauv gauh jaaix jiex fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih maaih mingh buatc ganh nyungc nyei gong gauh maaih mueiz jiex Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zoux Ziouv nyei gong naaic mbuo benx zoih hungh nyei Hungh, cing-nzengc jiex wuov dauh Ziouv nyei gong-mienh, dongh wuov horpc taaih haic nyei gong-mienh, benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ziex nzunc mbuo mv hiuv, mbuo haiz jorm hnyouv nyei mingh lorz mengh dauh bun ga'nyiec nyei mienh ceng mbuo, mbuo mv jorm hnyouv daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh dongh haaix dauh, mbuo mv buatc mbuo nyei Tin-Hungh dongh haaix dauh. Weic naaiv, I^saa^yaa ninh duqv buangh Tin-Hungh yiem wuov hungh diex daic wuov hnyangx. Mv dauh hungh diex hnamv Tin-Hungh, mv dauh hungh diex, mv baac mv dauh hungh diex daic mingh, ninh mbuo mv lamh hnamv, ninh mbuo gengh yiem zuqc hmuangx nyei ziangh hoc. I^saa^yaa benx yietc dauh mienh lunx mienh, dongh wuov duqv bieqc singx dinc mingh, yiem wuov singx dinc, yiem wuov Tin-Hungh nyei biauv daux gaux. Liuz dongh norm ziangh hoc Tin-Hungh oix longc ninh, Tin-Hungh ziouc laauc yaangh Tin-Hungh bun ninh duqv buatc, bun ninh duqv buatc taux Tin-Hungh ndongc haaix hlo. Se gorngv mbuo mangc wuov Yo^han Sou 14 zaang gorngv taux naaiv, dongh I^saa^yaa buatc yiem Loz-Ngaengc buv naaiv se I^saa^yaa buatc Ziouv Giduc, buatc Ziouv Yesu. Zien-zien wuov norm ziangh hoc mv zeiz Yesu nyei ziangh hoc, Yesu mv gaengh daaih cuotv seix. Mv baac Ging-Sou yiem Yo^han Sou 14 zaang gorngv taux, wuov yiem 17 yiemc dorngx gorngv taux gorngv I^saa^yaa duqv buatc Ziouv Yesu. Hnangv naaic, ih hnoi fih hnangv nyei, mbuo mv dauh Ziouv Yesu oix hinc ninh bun mbuo duqv hiuv dingc gorngv ninh dongh haaix dauh, ninh ndongc haaix cing-nzengc, ninh ndongc haaix maaih en caux bun mbuo, weic oix bun mbuo hiuv dingc ninh, bun mbuo haih duqv buatc ninh, liuz bun mbuo haih hiuv duqv gorngv ninh benx zoih hungh nyei Hungh, zoih ziouv nyei Ziouv. I^saa^yaa duqv buatc hnangv nor, ninh buatc Tin-Hungh zueiz jienv wuov weic, hlang jiex nyei weic, ninh nyei lui-siaam jieqv buangv zaangc Ziouv nyei biauv. Henh gorn norm singx dinc maiv maaih ndo wuov weic yiem wuov, yaac mv maaih ndo wuov haaix dauh mingh zueiz jienv wuov. Mv baac dongh naaiv norm hnoi ninh nyei m'zing duqv mangc buatc Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh buatc Tin-Hungh nyei weic liepc hlang jiex. Liuz yiem naaic buatc Tin-Hungh zueiz jienv wuov weic, liuz ninh nyei lui jieqv buangv nzengc wuov biauv mingh. Bun cing taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh hlo haic. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh caux jienv I^saa^laa^en Mienh yiem. Dongh ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo mv lamh hnamv nyei ziangh hoc, ninh mbuo zuqc win-wangv oix hoic nyei ziangh hoc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh caux jienv yiem. Ziouv Tin-Hungh caux jienv yiem, yiem naaiv norm singx dinc gu'nyuoz caux jienv ninh mbuo yiem. Liuz lengc jeiv nyei Ziouv Tin-Hungh, mv dauh Ziouv Tin-Hungh hinc bun wuov I^saa^yaa duqv buatc. Da'nyeic, I^saa^yaa duqv buatc yiem hungh weic gu'nguaaic maaih se^laa^fim. Se^laa^fim se fin-mienh. Fin-mienh, maiv gorngv taux mbu'ziex dauh, mv baac dauh fin-mienh aah, ninh maaih juqv kuaaiv ndaatv, mv baac longc i kuaaiv buang hmien, i kuaaiv buang zaux, liuz i kuaaiv ndaix mingh ndaix daaih. I kuaaiv buang hmien, bun cing taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Zuangx fin-mienh zungv daaih houc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, baaix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, buang hmien, bun cing taux gorngv taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Mbuo hiuv nyei fai? Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se gorngv maaih mbuo yiem naaiv nyei mienh taaih, ninh maaih fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh taaih ninh, baaix ceng ninh. Mbuo mv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, mv baac zuangx fin-mienh, zuangx ceix nyei ga'naaiv zungv baaix ceng Tin-Hungh, zungv gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ndongc naaic hlo. Liuz i kuaaiv ndaatv buang zaux, bun cing taux naaiv deix fin-mienh cau fim taux ninh mbuo yangh nyei jauv, yangh maiv horpc Tin-Hungh fai, yangh maiv doix Tin-Hungh nyei za'eix fai, ninh mbuo faix fim nyei caux ninh mbuo zaux-mbiec, ninh mbuo yangh nyei jauv horpc jiex doix Tin-Hungh nyei za'eix. yangh mingh dongh wuov Tin-Hungh oix bun ninh mbuo mingh wuov. I kuaaiv ndaatv longc ndaix mingh ndaix daaih, bun cing taux jiex mingh jiex daaih, box bun lungh ndiev mienh duqv hiuv taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nernh jiex hlo jiex, box bun lungh ndiev mienh duqv hiuv, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor ceng, cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mv deix fin-mienh, meih heuc dau yie, yie heuc dau meih gorngv, cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc. Ninh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev, bun lungh ndiev duqv buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev. Tin-Hungh nyei hatc maaz buangv lungh ndiev. Tin-Hungh nyei njang-laangc aengx buangv lungh ndiev. Mienh muoz, mbuo haiz nyei fai? Mbuo duqv maaih qangx baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo duqv hiuv taux gorngv mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo gorngv cuotv nyei waac ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yiem hnyouv gu'nyuoz yaac mbuo yaac haiz taux Ziouv Singx Lingh caux jienv mbuo dongh yiem, bun mbuo jorm hnyouv, bun mbuo yaac haiz taaih Tin-Hungh. Ziex nzunc yie souv jienv caux mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie nyei wuom-mueic liouc cuotv, yie nyei hnyouv gengh haiz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem, hmien doix hmien yiem naaiv. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun yie haiz norm ziangh hoc yie zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Yie souv jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien, yie nyei buoz zuqc cing-nzengc nyei sung faaux Ziouv nyei nza'hmien, yie nyei hnyouv zuqc cing-nzengc nyei puix yie nyei Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh cing-nzengc haic caux mbuo yiem naaiv. Fih hnangv nyei zuangx fin-mienh ninh hnangv nor, meih heuc dau yie, yie heuc dau meih, cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc. Liuz aengx duqv buatc taux Tin-Hungh ndongc haaix nernh, weic ninh heuc nyei qiex mbui, gaengh nyei gorn-ndoqv dongz, sioux yaac buangv zaangc Ziouv nyei biauv. Wuov zanc yie gorngv yie kouv aqv. Duqv buatc taux Tin-Hungh nyei hatc maaz hatc lingc, Tin-Hungh nyei qiex cuotv daaih. Liuz ndongc wuov zuangx fin-mienh nyei qiex yaac cuotv daaih, liuz zoux bun wuov gaengh nyei gorn-ndoqv dongz nzengc, biauv nyei gorn-ndoqv dongz nzengc. Gaengh naaic siangx, siangx ndongc wuov jamx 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 nyei, ndongc wuov ndanc zuqc gaengh, bun cing taux Tin-Hungh nyei hatc maaz. Tin-Hungh nyei hatc maaz ndanc taux ninh nyei hnyouv, ndanc taux bun ninh haiz taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo jiex. Mienh muoz-doic, dongh wuov dauh Tin-Hungh, hlo jiex nyei dauh Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ziex nzunc Singx Lingh ndanc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei doz, bun mbuo zieqv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh nyei waac caux mbuo dongh yiem. Yie mingh taux ndongc wuov Jiu-Seix Guoqv maaih dauh gorx-youz nor, daaih taux buangh yie gorngv, ninh muangx dienx taaih nyei ziangh hoc, ninh la'kuotv mbokc mbokc yiem duqv benx hnyungv bei. Ninh haiz Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv jangx nzemx jienv nzemx jienv ninh nyei hnyouv bieqc. Ninh haiz ninh diemv duqv, maaih ziex nzunc ninh oix zuqc gueic njiec taux Tin-Hungh nza'hmien, weic zuqc ninh la'kuotv dongz duqv seix haic. Yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei waac fih hnangv nyei zoux hatc maaz zoux gong yiem meih mbuo hnyouv gu'nyuoz, weic bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh jiez gorn caux mbuo gorngv waac. Ninh hinc ninh nyei lingc caux mbuo, jiu tong caux mbuo. Nor, orv, mienh muoz-doic, mbuo a'hneiv nyei fongc horc mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh longc nyei fai? Nor, orv, gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng, laengz zingh naaiv Ziouv Tin-Hungh haih fin-saeng bun mbuo buatc mengh nyei gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei gong naaiv gengh nyei jaaix haic. Ziouv Tin-Hungh nyei gong naaiv gengh nyei maaih mengh haic. Haaix nyungc gong yiem naaiv lungh ndiev mbuo zoux daaih, orv, mbuo haih zoux duqv, nqa'haav mbuo yietv nzuonx seix nor, naaiv deix gong nyungc-nyungc yaac jiex mingh mi'aqv. Mv baac mbuo maaih nduqc nyungc gong hnangv dongh wuov fu-sux Ziouv, orqc, zunh Ziouv nyei kuv fienx, dorh Ziouv nyei waac mingh bun mienh muoz-doic duqv hiuv nor, ninh mbuo goiv hnyouv sienx Ziouv. Nqa'haav mbuo daic mingh mbuo duqv buangh Ziouv. Wuov deix mienh muoz dongh wuov ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx wuov, ninh mbuo goiv hnyouv sienx Ziouv mingh wuov Zaangc Diex wuov. Nor orqc, mienh muoz-doic, zoux Ziouv Tin-Hungh gong se maiv ndortv buonv. Zoux Ziouv Tin-Hungh gong se maiv guangc ziangh hoc. Gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh maaih ziex dauh nyei corc hnamv Ziouv, lunx fai gox Ziouv Tin-Hungh heuc ninh mbuo, ninh mbuo yaac ziepc zuoqv nyei hnyouv mingh fu-sux Ziouv. Hnangv I^saa^yaa se gorngv mbuo hiuv duqv ninh gauh camv nor, mbuo mingh doqc wuov yiem wuov Longx Ngaengc Waac orqc, mbuo buatc gorngv ninh fu-sux Ziouv hnangv haaix nor fu-sux, maiv zeiz hungh hec. Orqc, a'cingx jangx naaic wuov nauz gorngv ninh hiuv nyei fai gorngv zoux Ziouv Tin-Hungh gong naaiv maiv zeiz hungh hec. Naaiv ninh haaix nor gorngv? Ninh gorngv, orqc, o, mv hiuv oc, naaiv zeiz nyei fai? Se maiv zeiz orqc. Ninh gorngv zoux Ziouv Tin-Hungh gong naaiv maiv zeiz hungh hec. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, zeiz nyei, zoux Ziouv Tin-Hungh gong maiv zeiz hungh hec, mv baac Ziouv Tin-Hungh oix bun qaqv mbuo, bun mbuo haih zoux duqv. Ih hnoi maaih lunx nyei, se gorngv Ziouv Tin-Hungh heuc, gaanv dau Ziouv. Orqc, yie jangx duqv zinh ndaangc yie duqv 8 fai 9 hnyangx wuov, yie daaih hnamv yie oix fu-sux Ziouv. Nor wuov liuz duqv 10 lengh hnyangx wuov, yie mingh mienh lunx mienh nyei wuic. Ninh mbuo gorngv naaiv yiem Ging-Sou wuov, I^saa^yaa Sou da'6 zaang naaiv aqv, jangx jienv maiv la'kuqv jiex wuov fin-saeng zunh naaiv buo biei hnoi muonz-muonz nyei. Nqa'haav laai wuov muonz wuov, yie zueiz maiv jienv naaiv, oix zuqc jiez sin daaih gorngv, Ziouv aac, yie yiem naaiv, tov longc yie oc. Jiex daaih 20 lengh hnyangx duqv fu-sux Ziouv naaiv, gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh Ziouv Tin-Hungh tengx yie, yie dingh hnyouv, yie ginv duqv horpc. Orqc, ih zanc jiex daaih 20 lengh hnyangx dongh yie duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh naaiv, yie gengh buatc naaiv norm gong za'gengh nyei jaaix haic, zeiz nyei orqc, maiv zeiz hungh hec. Haaix nyungc jaaix maaih jaax-zinh naaic maiv zeiz gorngv hungh hec nyei jauv, zeiz nyei fai? Mbuo buatc mienh maaih biauv nzueic nyei naaic, orqc, ninh mbuo zuqc njiec buonv zoux gong lauh nyei, siou nyaanh lauh nyei, longc nzengc qaqv siou ninh mbuo nyaanh, ninh mbuo cingx daaih haih zoux duqv biauv nzueic. Orqc, mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh mbuo yaac kouv nyei, mbuo maiv dungx tuix baaux. Yie gengh nyei laengz zingh Ziouv weic Ziouv nyei en bun qangx yie duqv fu-sux Ziouv. Orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi maiv gunv maaih lunx fai gox, Ziouv heuc meih fih hnangv nyei orqc, Ziouv gorngv, yie oix paaiv haaix dauh mingh? Haaix dauh oix weic yie mbuo mingh? Naaiv orqc nor, meih ganh oix zuqc dau Ziouv. Se zeiz nyei zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong se maaih camv camv gauh aqv. Yiem wuov jiu-baang tengx jienv jiu-baang, dorh jiu-baang guanh, dorh wuov fu'jueiv,